ya luna mazoule. Semo ya luna. Se ba lwanela milapo ya luna mazoule. Milapo ya luna. Se ba lwanela milapo ya luna mazoule. Milapo ya. Cha. U iketile? Mina nge bupilo bu zamaya? Wali kuti kwa bahulu. Wena. He, nge li kuti so wena so bizanga bana ba hao kuti mina nge. Oh. Yo si na nduna ha fo ni zifa. Ni ka ba nduna, mulwana hao ki mulwana hao. U zwa kai pili? Ba, u zwa nzwila ndi. Kono Shylock, wa mu ziba Shylock? Eh, na mu ziba. Shylock. Oh. Shylock. Eh, ya panga vimbuzi kwa ma Chinese kwa yale. Eh, ona yo yale ya panga kwa yo. Vimbuzi kwa ma Chinese kwa, na mu ziba Shylock, eh. Eh, ne ni pakile ezi kwa sipatela kwa. Eh. Cwale fa ku yo fumana mutu wa ka, fa ni yo fita kwa sipatela ko. Ze ni zo fumana ze si ka ni tabisa. Eh. Masholi ba Senanga se ba ikezeza. Hao, ba ize ngapa? Litupu kaufela ba uzwize mwa mortuary. Hao. Zo buya ki niti? Fa, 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 fa. Ku na nebe situpu se siñwi. Litupu kaufela ba shimbile. Hey, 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 hey. Fo ba li uzwe busihu kamba? Ha lu zibi. Kono wa ziba kuli situpu ki sampo? Sampo? Loke wa si lekisa fateni? Ni utwanga fela situpu. Cwale u lumela cwañi za kutu? Ba fumile bao. Ba fumile? Ba uzwe mitupu bao. Eh. U ka bona mwa Senanga mo ku ka bela, mane ba ka cimbula, ba ka cimbula Senanga. So nebe wena kuli ni ku bulaye, ni nge situpu sa hao ni ku si uzwa, na kona ku fuma. Kazo kaze, not na, mitupu wa mitupu, esi fo ni wena ni ku bulao ba situpu. Mukondila nde matoya hao. Nta, esi fa lwa ambola fa. Mane ta lu to yemela inyani fa. You are very stupid. Stupid ki wena. U yemela inyani fa kazazi fa, kuli wena, wena mubili wa hao. Stupid. Wena mubili wa hao fa mo se ni ku bonela fa, so u li mucembele, so ha ku sa fiti kambalala, peto wa kokonyana. Cwale fa wa bona kambalala, sutelela fa. Eh, stand at ease. Ehe. Okay. Good girl. So fa ne ni ile kwa sipatela kwa. Eh. Mwana Shylock. Eh. Ki yena. Wa mu ziba Shylock? Ki yena. Yale ya panga vimbuzi kwa ma Chinese yale. Eh, u mizize ka memory card ka 32 GB. So fa ku kala kakusasa, fa ne ba mu isize maabani kakusasa. Eh. Mwa mba ku seli ku cinca fela, mo ku lila lipina za Mulumbana, mo ku lila lipina za Rasta Mubiana. Ki mayowane. Eish. Tombo. Cwale fo no ya kuli u yo cinca lipina wena, kamba no bata kuli yo mu ya cwale? Ni ya ku yo lekula. So, okay, cwale u zo fumana ku cwañi kwateni? Oh, mutu wa bona cwale makuwa mwale kuti condition kamba, kamba conductor. Ba buzanga cwañi? Mwa bonahalela mutu, ba bulanga cwañi mwale? Kuti mañi? Ni wena pa sa kena sikolo ingena? Nkinya. Ba i bizanga nto. Ye. Nto. Mwendi ku na, mwendi. U kona u hupula, hupula, hupula. Condition. Condition? Inji ba, eh, ki cona condition. Wena. Wena, wena. Utwa, kona ni hupuzi, ni hupuzi, ni hupuzi. Condition. Condition. Congestion. Mwa bonahalela hami nji kuli masipatela ku yo lekula mutu, mwa bonahalela condition. Congestion. Congestion. Nyi. Okay, ali lu bone ndatahe kwa. Lu bone ndatahe kwale? Ee. Okay, ali. Kono shortcut kono ki ye, ingi kapa ki ifi ale? Ki yona ya ziba kwateni. Shortcut ye ni ziba ki ye, lwa kenela fale, lu yo zwa fa kioski yale, kioski ya bana Sitondo yale, lu yo ya cwana. So, lu kenele cwana. That's right. Ali. Kati u zelehile mwanana yo. Zelehile. U zelehile mwanana yo. Ali, yes, mimi mchi. U zelehile mwanana yo. Cha? Cipile ku ya ka ye, ku ya ka ye ya tula wena, ye. Ye ya ka ya tula ye, guest pastor, ye. Kana kuli swana ni wewe mna butiko. Na ye ya ka ye, wena, ye ya ka ya tula ye, wena, swana ni seo sa hao, seo sa nto, seo wena, seo sa salaula. Ye ya ka, ye ya ka ye, ke pastor, ke ya ka ye. Ye. U bone ki belt ya ka, u bone ki belt ya ka. A bone ki belt ya ka, ki belt ya ka. A bone ki belt ya ka, bona ni belt ya hao. Wena belt ye wa kona ku fumana wena? Na za ka, na ze ni tinile kaufela, ki za mali fela wena. Ezi pa kilinda ze ze bonala ku bonala. Ezi nda wena, linda lifi? Bona zi linda, linda wena, wena utwa huna. Wena utwa kana ni kute wena stupid. Ala. Ala. Unaka ni kute wena. Siangano. Ona sa u pasita cwalo. Yo sali. Wakula. Eh. Na ku lapela na fa pulomo ka wena. Ki? U ni lapelele. Wa ziba ku lapela mwa sikuwa? Oh. Lapela. Lapela na fa pulomo, pulomo. Okay, ebe wa ziba ku lapela, ni ku buze puzo i limu. Buza. Ni ku buze puzo i limu. Buza. Adamu na na ni bana ba bakai? Ba babeli. Ba babeli? Eh. Yale ya na ñalile fateni yale, mwana a li mumu wa Adamu yale. Ne li wena. Kwa na ile kwale, esi kuti na izo fumana batu? Cwale batu ba ne ba zwelela kai? Ebe bene Adamu ni Eva ne li bona ba pili mwa lifasi. Ne ba zwa kwa sinagoge. Kwa sinagoge? Eh. Ba pangilwe ki mañi? Ya ba pangile. Ya, ba bupilwe ki mañi? Ya ba bupile. Ebe bona ne li ba pili, Adama ni Eva. Ya ba bupile. Ya ba bupile mañi? Ya ba bupile. Stupid. Ni wena stupid. Idiot. Ni wena idiot. Ya ba nje idiot, kwa ni wena idiot. Stock and biscuit. Ya ba nje stock and biscuit, kulwani wena stock and biscuit. Siangano kanti mane. You are a moron. Kanti mane u siangano, ha u sa li mulikana ka ku zwa kacenu. Oh, na kona ku bapala ni wena. Cwana. Ha u boni, ha u boni wa ni ziba, byo u tinile, bona, bona, bona cwana. Wena bukwe bo bwa tula. Oh, wena, ye accident ye ya bito bi bulezi kwa mahae ya bizibi. Nebe sita zizi, ye accident ye wena ikupazwa kwa accident ye u no zibanga lika. Eh, mane fo yo ni tusa. Haya kisiu kati, mane haya kisiu telo, njatu we. Eh. Musala ka ha zibi ku washa. So fo yo ni tusa fa, ha zibi ni ku. Bona, ni ku aina ha zibi, ku aina u cisa jacket musala, mawe. No, no, esi mwendi u pangile taulo. Ki aini ye, ne ngompozi mo, ku aina jacket ku cisa cwana. Ala. Maabani ku liza phone boy. Kuti ni mu sendingele masheleñi kuti a leke fishtail. Na ku yo fita kwa ndu boy kuli mwendi lu ka i cisa yo fishtail. Ku yo fumana ba ikota milili. Hao. So kona ku wena u nahana kuli fishtail yo ki busunso wa ku ca. Ne ni kuli fishtail ki nto, ki muhata wa tapi. Oh, na nahana kuli, oh, no, ali yo mu ñolela divorce. Ali. Ali yo mu ñolela. Stinga na stinga na.